Tabok hwnkhe ang sakla no private lang thanai do, town no haibai no kisa ready mangnai ha, sweater chwng sweater. Tabok hwnkhe thang sinai, sukul paijak. Nare, dorang mani 30, 25 taka. Amar jaga se 30 taka nai to. Amar garo tei taka bari do. Dile do na dile nai thak. Ar pasta dia tumio doni hoito na thak. Thak, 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 thak. Amar gari number nai di. Wansa bwsa soisa hinba jar musuk hano 25 taka jaga o se 30 taka nabo bang hai chole oi bono video rok khaiwi dole ama tongo rani hing mani chole mani musuk no. Chini bukung bara khe no kisa hai sak nai wngmani de. Ang bo video chajakma se aphuru khe no kok norok khe sala han to. Bono se swkang phuru khe hai raka raka si ang bo haino camera bai chagwi nala ha bono tamo se hai wng hin. Omo hai borok rok no rongwi tok jaga ni nangkha. Good morning joto nirok bo hai tong bai ang khe tabok phuaini mui sungmani nai tong ta hele nai tongo omono mwlai bwtwi no hwnkhe ang akrang suri bai sanai do omo mwlai bwtwi mwlai bwtwi. Kaiba no akrang suri bai sungnai ang. Tabok helegra no amo. Miya phro mani bwlai no kisa ang rwksa ha. Tabok khe mulai bwtwi helewi bwswk bang naigra boni pore. Omno rw phinai bwlai no. Hwnkhe norok ani video no hai nai tongmani swkang simi paithak jora no. Hakhe se naithogo. Tei comment bo ulta pulta ta rw baidi swkang. Vlog no swkang simi nai di, boni pore paithak jora. Hakhe se comment khaini khai bai di. Haini ani vlog no swkang buya, paithak buya, majar buya khe nai comment ulta pulta khai khna nai bai di. Khobor tong. Hele paijak do. Mwlai bwtwi no sui rosinai tabuk. Ang khe hai rwksa rwksa sokjago mwlai rok no. Bwtwi bwta. Khe mwlai. Ni hingkhe hai hai no mulai bosok sorry. Pore last o papor silnai do, madok, epelam pho, madok, papor sirbai hando, tabuk mulai bo rupaisa, tabuk hingkhe mai chasinai. Tini ni morning ni mai domo ani. Tabok khe kisa udi pho town o thangra tani hwnba le sakla no boni o juta rok kwchwi tong bai ha bono pai rw khe rw no. वादा रहा प्यार से प्यार का, अब हम के जुदा। Sakla tei masa no hwnkhe, boni tei no hwnkhe, boni baba naro tongo do. Khe tamoni sok phaiya kho. Life ni first time tabok no buwai bai bike ma kasao nai di, wakra kara khlai ano. Tabok hwnkhe police line no bike wngkha bui. Tabok hwnkhe Jamtala o thangni gari kao nai tong te. Tabok khe hing laijak si. Tabok khe auto man laijak, Jamtala o thangna bagwi. Tabok hwnkhe gari bara rok kaisa. Party pwswk gana rw. Chwng juta no lainai, juta, school juta no lainai ta. Asuk di. Aro juta no nai. Erokom ta dao. Juta no juta kaisa, kanchwlwi kaisa no do. Kanchwlwi kaisa juta kaisa no. Tabuk kanchwlwi. Bo, cholo nai. Kanchwlwi le. Edi thik ase na? Tak sui nila thumban. Juta kaisa, kanchwlwi kaisa, tei kaisa, moja kaisa, moja, moja. 130 টাকা দাও। Kisa metro bazar. Bahai rok le nai ta hai pha nai ne. Tabok hinkhe metro bazar. Baksa bosong khe hingbai o M bazar hin, ang khe metro bazar hwngo. Tabok hinkhe ri rok kisa nai tong lai mani ta. Hai phano le naiya, omo khe sweater rok. Kutung kutung. Oro ni sai, omo Agartala Bottola ni omo rok phalia de, Bhutan ni rogo naithok naithok tong kuk ta. Omo hinkhe suit naithok lamani 490 taka se, ang khe omo hai rok naithok jago ta. Tabuk hinkhe kisa inner rok tei bra rok jangya pant rok kisa. Adonano hin nailaimani ta. O si kaha si kwrwi inner kaisa le nakha pink colour no. Underpant bo haino kaham nukya. Patla patla mangsi hinkhe tei bra rok bo haino kotorma kotorma si. Omo trokno ang sungmani hinkhe 50 bosor rok nangnai, 50 bosor. Aswk kotorma kotorma bra ang naithokjakya. Aike ang naphro hinkhe black colour no kainwi najak do. Omo khe kotorma kotorma kotor size. Swba bra kotor size no sung sabaidi. Omo khe twma colour bo hwnsinai, twi rwmai de hwnsinai, twma colour bo hwnsinai, ang khe samanliya aswk. English rok bai bo twma colour hwn, obo samanliya ang. Chini kok bai bo haino. Yang digi hinkhe bottle rok, tei plate rok, bati rok, thungprai baiget phri mano do, naithok naithok, kaham kaham tel tongo ta. Bag no kaisa mano. Tabuk hinkhe payment khaina nai tongo. Tabuk hinkhe thang sinai kisa. Tabuk hinkhe auto o kalaisa. Athrabla ni auto ta. Khaiplwng ni auto kai thang khe bazar jora khe lama rwjak khe ang sele re hing thang ni. Haini bagwi no athrabla ni auto kasa. Khe athrabla dam rwi thang nai. Auto ni nokhorwi ta. Hinkhe nok thangwi paisa bai malai lai sini to. Nirok no tabuk ani shadow phunuknai do satung o. Nai di shadow. Ani shadow. Khe tama tama tai phikha nirok no phunuknai. Nok singke kwchango omo khe sakla ni juta do, school ni juta. Omo 300 bwswk ma rwo. Omo khe juta. Khe omo khe moja, omo khe, omo khe kanchwlwi sakrani, school dress kanchwlwi. Tabuk bo kwchangma ble. Tabuk kwchangmani yatok lona hata. Inner soi phunuknai do. Bahai wngkha sabaidi ekdom fit wngkha, fit fat. Hama samani tabuk khe fresh wngwi mai chawi sra se thunai ta. Kanchwlwi kwtal mamani bagwi ma mwsao hai se. Bahai wngkha ani kanchwlwi kwtal sabaidi comment khai.